Presider, Mr. Mudumai Tsuro, Minister, Reverend Potso Mero, Act of Unveiling, Sound of Trumpet, Mr. Depo Tsuro, Anniversary Choir, One New Human Community in Christ. Welcome display. Utu opasüno upa minister vano upo office worker das tita do. Kekür, uko chairman, dike tao. Local church pastor, sini do. Wo keba, yi thomi ko, yi thomi pü ko, mu kenu ketha, Krista kemalemi ko. Jisu Krista zaleno, ne kümete ko, kalisi yo. U kümünupü no, Rami, Ertüsümi hishi khrü ngo mezhie sü kalaki zü. Hi püsü u pherena mütoküsü. Eno. Kehumi ti sü. Ha, nyepo zana. Titse hi nam pen mu pe thi keta hi zeno. U kümünupü chü, pü kümeza pono. Kese kümeza no, ke hutole no, ke chikese bono. Ke mungo pen he jeno, kese keta hina ne pone meza, u kümünupü da chubawi. Nye nye no ke cha ha ko nye la ke di ko ga, i di ke ko shiro. Nye u ko ki. Jehovah di ti ko bu tu pie ke re no ke pi ki. Bele hi sa ke, ke nu ke no mi po. Nke tremo ke ma je, cho hi se le ka no. Nza chu ta ke to na. Ke tse tse de hi pi chu ze. Sana no cho ke se, mai pi se de. Baptist Church 75th anniversary monolith was inaugurated and dedicated for the glory of God by Reverend Potso Mero, Executive Secretary, Chakhesang Baptist Church Council, on this date, 22nd December 2021. Mete ko mezahu. Le, rütü cüle le no, küva kühu süsü, kühu da to mu, ibi no, uko minister mu, uko reverend, pastor mu, tara no, mu usomi popo süsale, süzie no, uko talele, kühu cüle, le kühu service süsü pa kita state do. Isozho küve, ute uma kürü. Müri mu ukümünupü ce rükhrü tübi no. Isozho süvo utso no, uko nzi, küzü kümüza unü no se, kühui. I ato asüle, apharna, mütüko süle, uso thümathi, bahui, u reverend miko, pastor miko, u dole official thi okütüko, u kühu member thi no se, püpü küzü hi, kümütü kümütü cho tazo shi, ve süri sürho voi, sümü umro ne küthiko ba hui noko, result shi, Cekro zü no se vo, kühu sheti to vo ki. Mütüko, u kümünupü za le, zü püsü zü dale, pütü hile sü yo ve, thi küzü, i sü püsü mütüko mütso sü yo. No, Baba, do hile hi. Nkümüzü pütü kopono, o vono se, hami püpü kütsü chüse. Sizi ha kopo rüsu, yithedi ki yole hino. Ntrüpü, ntrüzüpü, rükopono, hami püpü kütsü chü hino, rütia hama. Umüzü cho ta phe küto cho, va phe küve thi küto na. Non rüpü, nkümüzü pü rüdayo. Nyepo Jehovah. Tsüzo program hilühi, sü kütoyo shi. Nküthu. Part kükre yi dono, Nyepo Jehovah hilülü küba. Mütüko puno se nthejo pese. Nzü küza küsole, lishele thi küsole. Nyepo Jehovah vü participate thi küsole. Nrüsu küsole. Nthejo ngo kütona jo pa sü no, Nyepo Jehovah. Program thera lübo, thela kütso, yi pese müdo thi de, süzese. Jesu zalüno ka koyo thejo se chozo ve. Kümüna mu küprüngü pomalü ta salote, iküvelü prate, iküvelü tate, itü yokü vozürü nili tsale kotise, iküvelü ruhu tate. Küvelü prate, küvelü tate, tüzü küdi küve shodelü votase, shosülü haleluya tishele vozoto, küve yohu tazü zo. Sülümü prilo Jisu azü kütala, iküvelü prate, iküvelü tate, uküzü küpoma yolü akü paroshüsü, apo küve yolü prai. Küve yolü prayi, küve lü prate, küve lü tate, tüzü küdi küve şode lü votazü, şosü lü haleluya tişele vozoto, küve yohu tazü zo. Zapo zale tüshü tü romütü, kükü kükü jomütü Jehova za, cezü gülü nule mütü küzü, tüshü tü ro kapü Jehova prükwe, nye poshri, nye poshri, Cezü mütü, nule mütü, nye poshri, nye poshri. Amen. Jehovah tsü, Jehovah tsü, Jehovah tsü. Amen. Luke chapter 4, verses 18 to 19. Nyepu rüfü agitio, po abu deleke viu pie kejüko ki pünü akedale kida la, po abu mide chiketuko khashüwa ketio, pu shesü nü, mu mhiteko bu mhangu lali ko puzülo jopue, tsüta lilü kebako mütuko tsüsü thünye. Thüsü thüro mütü püsü, pu Jehova uko külaki yo püsü yo. Pu Jehova müzawe uko povo utü hibi küzü pü lü no. Vo püthüjo yi pürsü süzeye pumhüzülü pu kübalü vo ki na pu Jehova müzari ve. Kükre urami Thürütsüswümi ko local pastor mu i thomiko, rüna hilü hi i thochiva küzü mütüko, village council chairman mu pürüna kütamiko, frontal organizations of this village. Süziyeno mütüko müre phisü, külürhüsü vo urami lükhu mo rüsomi pono, thau Chakhesangmi ba hoi CBCC kholü thujo küza küve program hi hi rüpü vo kütana, urami külü so ho, noko congratulate so ho, ve ho, unu ho kütsü süsü püsü no posü yo. CBCC kro ordained ministers mu pastors ko mu kuhu kro mu kena süce no urami 75th gospel anniversary celebration hihi congratulate chi so ve, unu we zi kütsü süsü püsü posü yo. Urami küve polizo, nemno neko Christ say küzü in-laws ko, Christ say küzü süsü na i in-laws ko. On behalf of all the in-laws, Thürütsüswümi maiki lua khan, aru Thürütsüswümi logo connection kora khan, ami khan la so behalf de, bosti ke thanks janai dia ase de. Bapü urami Thürütsüswümi tüyi züko 2008 züko le 2008. Ako hice hivo küdodo kükhrüpüsü Christmas shizü Thürütsüswümi pühi mihivo mira tribe mütü lü küzata no chipüvo hilü hako küzü Christmas shi küve ve. Mu Christmas shi küve thobu külhülü tsütsü ta tho süzi lüyo. Mu sülü sü ngo ki in-laws mi very küzü kükroi ba mu thüma kükroi shi voi mu tso va hi vo ba küzü na i urami zü ile English, Nagamese shi, süzi pono u in-laws ko po chopü künai se kütsü süsü lüni po chini sava ve. Ami khan in-laws Thürütsüswümi logo connection thaki kine bacha khan aru baba ama lui kine aha khan karne bi ami English bi aru Nagamese bi olop bi koi kine bishi lamba nakobo, din bhal ase aru koi kine ami khan bahar te programs khan aru feast khan bi enjoy kuribole bhabi ase de. And so you can really imagine how important it is that we celebrate the 75th anniversary with the principles of Jubilee, and how important is the celebration, and how high is the expectations of all of us, and especially to our dear children. Ami khan kile itu bar 25th anniversary te bi aha nai, Golden Jubilee te bi aha nai, 75th tu kiman akha thaki kine ahise. Kiman bi important ase. Bacha khan lui kine blessings lubole, apucha azucha blessings lubole, bosti laga birthplace te blessing lubole ahise. Itu kiman bi dangor ase. Ami itu bishi bhabi ase. Itu pra aji to dedication aru aji to blessings lubole, blessing ekta ekta lui kine kunba aji jabo, kunba kali jabo, kunba Christmas New Year kuri kine jabo, khali hat na jabo, itu prarthana kuri kine yate khara kuri ase de. Uko thüma hu po küzü, work is worship. Mha tho hi shi kürüsu püzo. Rüsu küzü program nzi mütsü dali süzi ba. Eli süzi shi tükhi müre phede süzi kütsü na, nie va no, so va no, ube kükhu va la ta, la küra külhü bi ngü ta. Süzi no thüma von ve izo mu, ihim ve izo, süzi va la küta süsü chi su tu kütsü. Mu ko hi püsü no thüzho ngo tapra kütsü süsü chi mu su kütsü. U tso mo ne ko pü no thüzho ngo pra, Chakhesangmi, moi Nagami, tribe küpre kütsü lü vo küva pü no, hilü hi thüzho ngo pra mu su kütsü süsü, tsü tü che hi te, süzi kütsü na no uko süzi küto no, u khapü u po Jehovah püsü mu su de. U küzho kümür phra lü zo va sü to she. U po mi küzho va sü no she. U po u lü khrü no she. Jo pü sü no u püsü küzü. The year of the Lord's favor. Today is the proclamation of the year of the Lord's favor. Süzi küzü na kümünu bu thüzho süsü. Biblical mu upo Jehovah no, pu appointed feast, appointed and divine celebration hiko hi de. Süzi küzü na uko thüzho ngo tso no, sob manu blessing ekta ekta pai kine jabole mon prepare kuribo de, ami bishi lamba kotha na kuribo. What happens to the Naga consciousness as Christians? What about the psyche of the Nagas? We have to re-examine our Christianity, the way we do Christianity. Züva lada, emüre ngü pheno, züva sa, o sa veta züla, kra ngü ta, ti ngü ta, kra di bishili vo ngü ta. Uzorle küde sa mo ngü ta, Nagami hihi continue chi su de le. Thürütsüswümi yola, so de do mo khwe. Jubilee zü ta sa tsü müreva choir lü bava, organizing committee lü bava. Ha khasü, u küvetho khasü müzü no, la uko, muko tü ta zü momo. Lead on. Ura mi bono, pheche pü shi one step. Pheche pü lü zo shi, thülü küde pü sü no. Uko, example küve pü chi mu suwe. Süsü na, zu sumu lo ta o, zu ko shi, a clarion call. Uko, zü ki sa hi, la, tha sü do che ti mo da zü bi no. Ti mo da, kra mo da, ma kü su chi mo da. Süzi no, thüzho pü kütsü, süsü, chi mu suwe. Itsüdali, the six sins and the six perversions from the book of Isaiah. The six sins in Isaiah and the six things in Luke of the manifesto of Jesus Christ. Hacho khürü süsü posü no, uko dedicate chi no, taprani sava. Isaiah hi no, phimüsozho kizü 8th century lü pü no Jehovah messenger, Jehovah prophet sa zü küse pü che. Mu pü situation pü sü küzü che pü hi bi po. Upo Jehovah pü che po, pü no Israel mi dolü po no. Jehovah hi bi po vo de she. I hate your convocations. I hate your gathering. I'm fed up with what you are doing. Unnecessarily trampling over my court in the sanctuary. Noko rüsuko hi ino anye de. Noko litsa le küchiko hi anye to küra de. Noko thüpüsü no mharü küthünyi shi küzü hi, ino o thünyi ni sa mo ngü de, anye ngü de, dinge zü lü afu de. Mürü ni sa ngü de zü. Noko litsa le shi küva ko ya anyi küra de le. Noko thüma kükro küngu pü no akürsü che küdü küva zo de le. When you raise your hands, I cannot see your hands anymore because your hands are full of blood, bribery, and corruption. Süsü na no azüzü ngü de le. Süzi po küzü. Is this sound similar to our context today? We have to be honest to ourselves. Züva, kuhuva, züva hi lata, lata ta kütsü uko hipi sütele. Thülü küde mu süle. Upo Jehovah seki hi mhaserile. Upo Jehovah yi pu zü chiki hi mhanele. Ale upo Jehovah seki mu hi mhadile. Upo Jehovah yolü lü kümo hi mühu müjele. Isaiah no upo Jehovah puche pono. Küma che cho kümüre che zü bi shi upo Jehovah che cho no. Punu mo küta süsü pozo kimüzü no Isaiah po küzü. Come, let us reason together. Nküphoma thono tümüre horo süzi vote shi süsü Bible pürü tole. Come, let us reason together and discuss how we must do Christianity, how we must live by our faith. Ha küpü mu südele, zütho küpü mu südele, tsütsü ve mole, tsütsü rüjo mole, diuban ha tsütsü müsü mole. Kuhulü tsüzi zü müsü mole, tsüzi reason chi ino, uko kümülü küve süsü pü no, lhü vota mo süzü, lüni süsü pü sü no, küza bawe. Tha Nagami society hi pe küsüce. Uko political wisdom and political maturity shi thachi de. We so divided. Politics zü hibi müsü. Tha Naga politics hibi müsü zü semo ngü ta zü. Layman ko che shi thachi bu zü bi ngü da ho. We are so ashamed of what is going on in our society today. Phezü, phezü kümo, vazü, vazü kümo, se mo küta. U politically hi, u besho hi, u vote hi püsü no, ko hobra zu ti ngü küta. U integrity, u manifesto, u kümülü ice thato küzü süsü tamo ngü ta zü, hüye küve chi indile. Godly leadership po bali zo nation süsü ve wa she. Süsa shi spiritual maturity or spiritual wisdom is lacking. Kuhu chi zü hibi müsü, kümülümi chi zü hibi müsü, ithomi chi zü hibi müsü. Christian leadership no hibi müsü küzü wisdom mhase süsü tamo de. La kümüsa rüpü uyo mhache o küzü no spiritual pride, kümüko ta zü ta de. Süsa la rüpü itho che to zü kuhu la, la so to to ngü kha. Süsü na in all these areas we have to grow together. My given topic this morning is growing together in Christ. Küzü ma küzü hi kümütha no ma mo zili zo, humi ma zü zo, humi ma mo küta zü che imbalance ba de, and there is imbalances in our society, in all aspects of life. Imbalance. Küne küdi kükre de, mhase malü kükre de. Thüma külü shi kükre de. Nagami Christian society shi küzü eneka nahobo lage niki, eneka hobole lage niki, eneka nahobo lage to. Bishi alag hoi jaise. Christian manu ase, beleg manu bahar khan to ami khan ke sai kene, ami khan ke hansi thake to. Hoilebi bhitor te ami khan to nijor bhabi kene bishi phutani ase. Ami khan to Naga manu ase, utu khan to Chamar ase, tu phe ma kre tu se, si zi lu ngo le. Hune hu zü yi mo le, hune hu khikro lü se küzü humility bu süsü tamo küzü ve se kümo bu, u kodo lü hi ta de le. Kütsü tülü 8th century lü no Isaiah pü no mhatho sürü posü. From Isaiah chapter 28 to chapter 23, we will find the six woeful sins, perversions of the Israelites. Mu süko sü tsü sasü Isaiah upo Jehovah pu kütsü pu Israelmi chizü sü kütsü che. Pu no mhatho sürü the six sins or the six perversion of the Israelites. Number one, the sins of debauchery. Isaiah chapter 28, verses 1 to 29. Eating, drinking, merrymaking, and the sins of lust and pleasure. The sinful things of humanity, the sinful things of society. Isaiah laga time te mangso laga ichha hi bishi dangor. Ami hi khaile, ami hi paile, ami hi enjoy korile, ekjon ekjon karone nabhabe, kineka hoi kene pleasurable life, materialism. Isaiah pora koise, they are adding one field to another field, one land to another land, one house to another house. Che zü pü khi mu la khi sa ni sa. Yi pü khi mu la yi pü khi sa ni sa. Che pü chi mu la chi sa ni sa. Never ending greed. During Isaiah's time, God detests the greed and the deceitfulness of the Israelites people. This sounds so familiar to us today. Umha uzü moi khinü ta shi sü hap mo zü, müdangü müde khinü ta shi sü, ukra küzü pü, ukra küzü pü di ta. Ngo ta o sü zo. Prisa kümü ho. Küma sazü sü compensation ngo ta o sa bedangü va langü ta. Nagami si de le.